Мине, мынав ногай бесик. Мынав ару тоьсеги. Мине, былайда тесиги бар. Былайда элекени бар. Мине. Муннан, мына тесиктен бала сийсе, сийдиги мунда кетеди. Мунда нетпесин деп, мине, мынав симек салынады. Симек ол койдынъ муьшесиннен этилген суьек, мине, мына суьектен этеди. Оны балага бир ерине бир яра салмасын, бир ерин емесин деп, мине деп юмсак шиберек байланады. Юмсак шиберек деп. Кызга бир туьрли тесик этилинеди, узынша болып, яска тоьгерек болып этилинеди. Мынав кыздыкы. Мине, мынав деп ару болып деп байланады. Мине деп, мине деп тесик калады. Мине, мунда арасында тесиги бар, мынадан жидкость, сув кетеди. Мине деп кийдиресинъ, баладынъ неси былайга келеди, и ятады бала. Былайга жаялыклар салынады. Жаялыкларында да сондай тесиклер болады, жаялыкларында да. Ару болып бала байланады мынав ман. Мынав вот каты болып, бек те коьтере, бек те каты тувыл. Ну, кене де баладынъ кевдеси туьп-туьз болып турсын деп, колы, аягы туьз болсын деп, сыны ярасыклы болсын деп, берк болып байланады. Баладынъ колы, заты былкылдап турмайды, ару тынышлы уйклайды бала. Мынав со недики. Шыбын зат нетпесин, кыйнамасын деп, былайга неде салынады, хар ябылады уьстине балага. Мине, тынык уьйде бала тынышлы уйклайды, сийдик те кыйнамайды, шыбын да кыйнамайды, баска зат та кыйнамайды. Мынав балага суьйтип бурынгыдан коьтере ата-бабадан калган аьдет. Бесик экинши анасы дейди. Аьше. Баладынъ. Аьше. Бесикке бек уьйренеди. Бесикте тыныш ятады бала, аягы-колы силкинмей, аьше, тыныш ятады. Аьше. Экинши анасы бесик дейди баладынъ. Бурынгылар суьйтип айтканлар мынав. Соннан себеп бесикте коьп яткан бала аркасын сувытпа деп алганлар яткызып. Оннан аркасы сувыды энди деп тагы салганлар. Кеше де салганлар, куьндиз де салганлар. Бесик пен оьскен бала. Тамам ару болып юргиспей. Энъкейип бесикте де эмисткен балады анасы. Аьше, бирер бесикте деп таякта болады. Мынав не якта болганы, мине мунда кара. Мынав онъ ягы. Мына онъ эмшеги мен деп былайга олтырып, бесикти боьлеп кутылганнан сонъ, онъ эмшегин берип, балага суьйтип эмискен. Оны эмиспесе, бала бесикке ятканда эмиспесе, шайтан эмиседи дейди. Аьше, именно балады бесикке салганнан сонъ балады эмиспеге керек. Бисмилла, бир Алла. Я Алла, я Расулалла. Я Алла. Сени коьтерген колым, я Алла, арпа бойынъ оьссин. Я да бар. Бисмилла, бир Алла. Онъ ма, ерлери? Онъ ма, ерлери? Онъ. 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 Онъ яныннан, онъ, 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 онъ. Онъ яныннан, онъ, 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 онъ. Онъ ягы. Ал, терис. Онъ ма, ерлери? Терис. Терис. Терис ма, ерлери? Терис, терис. Терис. Ту машалла, ту машалла, я Алла, я Расулалла. Ая, ая, ая. Бисмилла, бир Алла. Я Алла, я Расулалла, хайырлы угырлы бала бол. Сосы уьйге синъиргенде уьйкен берекет кирсин. Я Алла, берекетлери коьп болсын. Бисмилла, бир Алла. Онъ ма, ерлери? Онъ, онъ. Не, энди калды. Мынавын ора. Орап коьрсетши. Ора. Ора. Карайтын зат экен. Бисмилла, я Алла, я Расулалла. Артынъ оьримли болсын, балам. Сол. Мине, уьйге де оьримли болсын. Андай кимге де оьримли болсын, наймеге де. Бизге де бир яс келсин сонынъ артыннан. Сол, сол, аьмин Алла, аьмин Алла. Алла, я Расулалла. Бир яс тувыл, бес яска келсин. Баланынъ коьп. Я Алла. Аьше, баланынъ коьп. Баланынъ коьплиги йок, Курбанбийке, сен де бир яс келсин да. Аькел, кел. Янын берши. Байлаганман. Байладынъ ба? Байладым. Мине. Байлаганман. Балам, балам, бел турсын, коян ыслап келтирсин. Кояныннан айырылып, орамда йылап олтырсын. Балам, балам, бел турсын, туьлки ыслап келтирсин. Терисиннен боьрк кийип, кувнак болып ол юрсин. Балам, балам, бел турсын, боьри ыслап келтирсин. Терисиннен тон кийип, оьктем болып ол юрсин. Балам, балам, бел турсын, аюв ыслап келтирсин. Терисин ерге тоьсеп, тоьрге шыгып олтырсын. Балам, балам, бел турсын, арслан ыслап келтирсин. Терисин тоьрге тоьсеп, тоьре болып олтырсын. Балам, балам, бел турсын, аргымакка ол минсин. Эл баьтири ол болып, яшав завкын ол суьрсин. Эл баьтири ол болып, яшав завкын ол суьрсин. Эй, якларын онынъ увла ман увлаткан, тислери онынъ куйылган, келпети мен кактырып, ший йибектен тиздирген. Тиллери онынъ тыйылган, коьмекейден тетик пилен соьйлеткен. Колтыгына косар ястык салдырып, белине бота бувдырып, колына алмас кемдирип, алты да бозды ектирип, 170 ясын ясаган Сыбыравлы Сырткар йыравды келтирди. Ол билмесе, ким билер Кубугылдынъ асылын, ой. Сонда Сыбыравлы Сырткар йырав тили де куьрмелип келмейди соьйлерге. Оны коьрип, Токтамыс хан эки тостакай бал сув берди. Бал сувды симиргенде, бал буьйрекке туьскенде, буьйрек бал ман пискенде, Кубугылдынъ асылын шешип баслады. Ой. Эй, Токтамыс хан, Токтамыс хан, билмейсинъ, билмей Кубугылды кувлайсынъ. Алтын да тактан туьсирер сени Кубугыл, алтын тажынъды басына киер Кубугыл. 40 кырсавлы шыгарар нанънан шыгып та кашар Кубугыл, ой. Кувып та барган аьскеринъе, дейди-ав, кум каптырар Кубугыл, ой. Кыз бан яс бир-бирлерин таныяк болса, бир-бирлерине бир сырын айтаяк болса, ашык этеек болса, сол заманда тоьгерек болган. Сол тоьгерекке шакырып, уьйдинъ иеси болсын, я сол тойлар, ойынларда уйгынлайтаган яслар барып, кызды ыслайды да, оьзи тоьгерек этип бир кере сол ненинъ ишинде, тоьгеректинъ ишинде бир кере тоьгерек айланып шыгады да, аькелип, соны керек яска кызды акырын береди. Кыз сонынънан колтыгыннан алып, суьйтип бир-бирине берип, бир-бирине берип ойнайды. Сонынъ арасында сол кулагына яс акырын айтып калады, атынъ кимди, каяксынъ, несин танысып, бир-бирлерине белги беретаган болган. Бирев юзик берген, бирев, аьр бир, бирев, кайдан билейим, кыз болса, кыз белги берсе, не, куржын беретаган болган, туьтин не салатаган. Суьйтип бир-бирлерине суьйтип белги берип, ашык эткенлер деп айткан йоклар. Оннан сонъ айттырып келген заманда, сол бирерде ашык эткенлер айттыратаган болган, бирерде атасы ман анасы бир-бирине сайлап беретаган болган. Баска да оьтелес тойлар, ол тойларында баска нелер бар. Айтаягым, сол тоьгерек дейтаган ойын, сол кыз бан ясты таныстырмага деп, сол бир ойында болмаса, баска кыз бан яс таныса алгандай да алган йок, бир-бири мен соьйлесе алгандай да алган йок. Сондай каты бурын не болган, сондай неси. Сонынъ арасында да кызлары болганлар акырын карайды да, яс пан ойнайтаган, ах, мынав меним киевим болса экен деп ишиннен мыратлайды. Баска бирев, мынав бир арув кыз бан ойнайды деп, улы болса, мынав келиним болса экен деп ысмарлап, оннан сонъ бир-бирлерине айттырып, суьйтип алатаганлар да, сондайлар да болган. Узын деген ойын кыз бан яс бир-бирине карап ойнайды. Ойынга келген заманда кызлар бир шетте турганлар, кубыла бетте кызлар туратаган болган. Мине анда сол сырт бетинде, мине, оьксиз бетте эркеклер туратаган болган, яслар, кыз алмаган яслар. Ана бир шетинде кобызшылар дейтаган, ана бурынгы кобыз, мине, кобыз, домбыра, саз, соны ман айтаман, бир бу янында турганлар сол кызлар ман яслардынъ аталары, аналары, ясуьйкенлер. Сонда ойынга шакырган заманда бас деп яска айтатаган болган, соны шакыравык дейтаган, бакыравык, шакыравык деген туьрли-туьрли атлар бар. Ол шакырса, оннан сонъ барып сога тийисли кызды шакырып, оларды шыгарып ойнайтаган болган. Деп мен оьзим шыгып, мына кызды шакыраман деп, суьйреп, нетип шыгаратаган ондай не болган йок, ондай зат. Шакырып ойнайтаган болган. Акерманнынъ арув кызы, аткылап шепкен эттинъ ме? Акерманнынъ арув кызы, ийирип шепкен эттинъ ме? Акерманнынъ арув кызы, туьтип шепкен эттинъ ме? Акерманнынъ арув кызы, аялап шепкен эттинъ ме? Акерманнынъ арув кызы, тигип шепкен эттинъ ме? Акерманнынъ арув кызы, пишип шепкен эттинъ ме? Акерманнынъ арув кызы, пишип шепкен эттинъ ме? Акерманнынъ арув кызы, тигип шепкен эттинъ ме? Акерманнынъ арув кызы, кийип шепкен эттинъ ме? Акерманнынъ арув кызы, ойнап куьлип кеттинъме? Акерманнынъ арув кызы, ойнап куьлип кеттинъме? Белги берген бес явлык. А мына конфетлар. Ага. Сладкая, сладкая чтоб жизнь была у них. Платогы. Ага. Колготки. Набор. Набор. Духи. Комплекты. Маша. С бриллиантиком голубым. Именно. Мынав мине носки. Мынав платогы. Мынав мине комплект. Мынав мине одеколон. Вот скажи, скажи, что там. Давай. Спасибо. Кайтип болганы: кызлар ялгыз юрмеген. Кызлар ойынга шакырылмай бармаган. Кызлар таьвкешага шакырылмай минмеген. О заманда машин йок, арба, ташинкелер бар эди. Вот энди шакырылмай бир кыз да бир якка да барган йок. О кызды уьйиннен аьдем аькететаган эди. Енъеси болса енъеси, аптеси болса аптеси тойга эм аькететаган эди, эм аькелетаган эди. Онынъ арасында яс пан кайерде соьйлемеге керек? Йок соьйлеме, только тоьгерек ойнаганда, тойда. Кайтип болса да тойда соьйленетаган эди. Аьше экеви бир-бирин суьйсе, яс енъесин айтатаган, кыз енъе бетти айтып, уьйине кайтса да еткизетаган эдилер. Анав анавынынъ кызын алаяк боламан, мынавы мына яска бараман деп, енъе уже ортада элшидей болып юретаган эди. И сол элшиден сонъ ата-ана уже карайдылар, бермеге болаяк па, алмага болаяк па, уьйин, яшавын. Суьйтип келистирип, уже коьтере соьзлер кутылса, элши йиберинъиз деп кыз бет хабар береди. Яс беттен элшилер кетеди. Элши сол карт аьдемлер, аьфенди, молла, тийисли аьдемлер. Яс аьдемлер тувыл, бала-бака тувыл. О да оьзининъ аьдеми, я халктынъ бир уьйкен айтувлы аьдеми. Соьзи зыян кетпесин, айтканы юрсин, соьзи юретаган аьдем. Суьйтип ярасадылар. Ну, ярасып, сол саьатлей яраспайдылар. Буьгуьн биз элши келдик деп келедилер. Келсе, хош келдинъ. Соьйлейдилер, кимнинъ улы, кимнинъ неси, соларды силкип-силкип соьйлеп, бир-бири мен келистирип. И анасына эки де, уьш те келген заманлар да болатаган эди. Сонъында уже мынав да айтады: «Энди сиз келгенше биз кардашларымызды йыяяк. Кенъесейик, соьйлесейик, айтаяк, кимнинъ баласы, кимнинъ экенин», — деп. Олар да разы болса, о заманда уже неге соьз бередилер, что яраспага деп. Яраспага олар келедилер. Со белгиди аладылар. Белгиге со казбалы орап, шыбалык не берип, ана олар со заманда только ас-сув ишип кетеди. Белги алаяк заманда. Белгиге шейин 10 кайта келсе де, бирев де бир зат та салмайды орга. Суьйтип белгиди аладылар. Белгиден сонъ неди ярасадылар, тойдынъ кай заман болаягын, неке кыяр. Неке кыяр алдын баска болады, ана баска куьн. Шайтан кирмес не, белги баска куьн, неке кыяр баска куьн. Неке кыярда яс бет кыз бетке эки келиншек куда шакырып келдик деп келеди, эки келиншек. Кыз беттен кудалар и аьфенди яс бетке барадылар. Яс бетте 20 аьдем келейик пе, 30 аьдем келейик пе, кайдаклы келейик, соьйлейдилер. Анда барсалар, ас-сув, той барады. Калынды аладылар. Кыз беттен барганлар ойнайдылар, колларына явлык байлайдылар, казбалы байлайдылар. Аьдетлер алдын сондай эди. Соьле бираз аьше енъилленген. Не болмаса. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Аллахтынъ эмири мен, Мухаммед пайгамбардынъ суьннети мен. Сен не деп келдинъ мунда? Вакалет этип, кимнинъ кызын алма, Асиятты алма келдим. Асиятты алма келдим. Аха. Шагатларынъ бар ма? Бар. Шагатсыз ба? Аллах Тааланынъ эмири мен, Мухаммед пайгамбардынъ суьннети мен. Сен не деп келдинъ мунда? Вакалет этип, кимнинъ кызын, Толиктинъ кызын алмага, Асиятты, Эльдардынъ улы Муратка. Шагатынъ бар ма? Бар. Шагатсыз ба? Аллах Тааланынъ эмири мен, пайгамбардынъ суьннети мен. Не деп келдинъ сен? Вакалет этип, кызын алма, Амирдинъ улы, Амир тувыл ма, шын аты онынъ Толик. Толик. Толиктинъ кызын, Асиятты, Эльдардынъ улына, Муратка. Муратка алмага. Алмага. Шагатларынъ бар? Бар. Кызынъыз разы ма? Кызым разы. Разы болсын. Аллахтынъ эмири мен, пайгамбардынъ суьннети мен. Сен не деп келдинъ мунда? Мен келдим Толиктинъ кызын бермеге. Кимге? Эльдардынъ улына. Муратка. Шагатларынъ бар ма? Бар. Тагы да бир. Аллах Тааладынъ эмири мен, пайгамбардынъ суьннети мен. Сен не деп келдинъ мунда? Толиктинъ кызын бермеге. Асиятты бермеге. Кимге? Эльдардынъ улына. Улы Муратка. Муратка. Шагатларынъ бар? Аллах Тааладынъ эмири мен, пайгамбардынъ суьннети мен. Сен не деп келдинъ? Толиктинъ кызын Асиятты бермеге. Кимге? Эльдардынъ улы Муратка. Шагатларынъ бар? Бар. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي قال في كتابه وأنكحوا الأيامى. الصلاة والسلام على سيدنا محمد عليه القبول والسكن والأخيات وعلى آله وأصحابه مزجين بالعلوين والنصر الخلق Yümna ve saadati olan Cenab-ı Bari, olunan akd-i izdivacı emin ve mübarek eyleye. Ömürlerine bereket, hocalarına sıhhat ve mübarek eyleye. Оьмирлерине берекет, вужудха сыхат ва афият, рызкыларына усаат, даьрине саламат ихсан айлайы. Я Рабби, бу кыйган некамызны юзинъ дарханында кабыл айлайы. Дуныя эвинде кирген бу аьвлетлерине эки джиганда масхут айлайы. Я Рабби, аьвлетлерине дини, ватаны, миллети ва оьзлери уьшин хайырлы айлайы. Я Рабби, бу ерде болган кардашларымызды да эки джиганда азиз, бахтияр айлайы. Я Рабби, дуаларымыз кабыл айлайы. سبحان ربك رب العزة عما يصفون. وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. فاتحة. Алла Таала, Алла Таала. Хайырлы, яхшылык болсын. Оьмирлер узак болсын. Яшавлары коьп болсын, Алла Таала. Берекетли болсын кызларга, ясларга. Амин, Алла. Тав кеше халк йыйылады. Келиншекти аькетеди. О заманда шымылдык бар эди. Шымылдыкта олтыратаган эди. Оннан уже кешке шыгаратаган эдилер келиншекти, буьркеншик куьн курткаларга аькететаган эди. Яслар алдында туьнегуьнде болып орайда шалып барадылар. Келиншекти эки ягыннан эки енъге сыйлайды. Бир ягыннан кыз беттен, бир ягыннан яс бет беретаган эди енъгеди. О заманда келиншектинъ алдында ябувы да бар эди. Эки колына да байланатаган эди. Келиншек шыба, фата-мата йок эди. Казбалы буьркенетаган эди. Оны алып, шымылдыктан алып шыккан яслар алдында деп орайда шалып барадылар курткалардынъ олтырган ерине шек. Сонынъ арасында да акша йыятаган эди яслар. Аьше курткаларга киргистетаган эди. Курткалардынъ ишиннен бир сайлысы бетин ашатаган эди, бал ялататаган эди. Оннан сонъ кушакласып, колларын оьбип алатаган эди аьше. Киргизгенде киль яс агасы уьйдинъ тоьбесине минип, конфет зат шашатаган эди балаларга. Олар йыйнайтаган эди. Уьйдинъ тоьбесине минетаган эди. Бир калта ман минеди, соны савлай, анар орайда шалып, курткаларга коьрсетпеге келиншекти аькеткенде киль, мына конфет колы шашып туратаган эди йогарыдан. О заманда тезеклерди сенекке кадап-кадап, шырак майды куятаган эди. Шырак майды тезекке куйып, узак янсын деп. Соны сенекке кадап, суьйтип, оты уьйкен болатаган эди о заманда. Суьйтип аькелетаган эди, орайда шалып, суьйсе авылдынъ анав басында да болсын, суьйтип аькелинип, уже уьйге еткенде токтап, орамда, авыздынъ касында уьйкен ойын этетаган эдилер. Кел, балам, кел. Орагынъ орылмай калган, шалгынъ шалынмай калган, кайда юресинъ, балам, куллыгынъ калган деп курткалар ана янда коьп эди, суьйтип айтып, яслар да токтап, сол орайдашын тынълап, оннан сонъ яс келип, курткадынъ колыннан сувды алып, алдыма яс ишетаган эди. Оннан сонъ калган ясларга беретаган эди. Мына яс сол сувды берип йиберип, оьзи кашатаган эди. Оларга бир яслардынъ аьдетлери солай эди, оны кайтип болса да, бир колы ман болса да сокпага этетаган эдилер. Яс та келген тувыл, тойда яс болмаган алдын. Соьле она орыслардынъ тойындай болып болады да. Алдын болмаган, энди сол беташарда ястан аькелгенинде, сол куьн беташарда болады. Соннан сонъ о да яс янына кире алмайды келиншектинъ. Ол уят. О кимсинъ, халк таркаганда тезереден бирев де коьрмесин деп киретаган болган. Ясты коьрмегенлер янында бирев де. Шымылдыкта келиншек ялгыз, со бир-эки йолдаслары ман, неси мен суьйтип. Уьш куьн, беташар экинши куьн, уьшинши куьн бет йылтар. Той кутылганнан сонъ коьтере конъсыларды, курткаларды шакырып, баягы колын алып, коьтересин де оьвип, келиншек таныстырадылар. Мынав конъсыларым, нем деп, уже бет йылтар деп айтылады уьшинши куьн. Уьшиншиси бет йылтар. Яс болмаган, тойда олтырганы йок. Давайте шакырынъыз! Шире круг, шире круг. Кол, кол, кол. Ойнайсызлар, уьзлетпей алдына шыгып ойнанъыз. Сиз де билик болынъыз, кызлар. Кезуьв, кезуьв, ювырып шыгынъыз, кызлар. Коьтеринъиз де. Вы, наверное, вы ему угрожали, что ли? Не кашырдынъыз суьйтип салып? Раздевали, сога алмадынъыз, ничего. Давай, давай. Соьйле. Кел, балам, кел. Кел, балам, кел. Сен аьсирет, мен аьсирет. Кел, балам, кел. Орагынъ орылмай калган, пишенинъ шалынмай калган. Кел, улым, кел. Кел, улым, кел. Болдынъыз ба? Ай, болар, ай, болар. Сен не де? Оьгим состав. Оьгим, коьшейик. Сен бие алмай, йок, йок. Там тек петесин. Там мен бие алмай. Там, там. Там бие алмай. Там бие алмай. Бизим авылда 11 домбырашы ясуьйкенлерден, баьриси де зат эди. Согыста, давда болганлар. 11 атамыз бар эди. 11 домбыра шалувшымыз. Ана дандырык ойнав, ойынларды ойнайтаган, мине, Абдулкерим Шемшеев деп бар эди. Ол асык ойнайтаган, ялав ойнайтаган. Сол ойынларды, бар ойынларды, мине, эшкидинъ терисиннен Навруз байрамга неге кийим тигетаган эди ол агай. Олар баьри де оьлип кеттилер. Солардан мен уьйренгенмен, солардан йыйып, йыйып. Не, бота саз бар ма, йылкы саз, туье саз, алты кыз сазы, ай-ай бармагым, балбырав. Ондай бир неше сазларды, о заманда аьлиги де ол, я диктофон йок, я бир зат йок. Магнитофонга, кассетный магнитофонга, бобинный магнитофонга да язып юрдим мен. Вот. Сол 11 домбырашымыздан аьли бирев де калмады. Олар Коькош агай, Сурша Найман куьп, 93 ясында оьлди, топырак болды. Кошекбаев Юсуп, Канълы, меним кардашым эди, Канълы. Шемшеев Абдулкерим, ол Костамгалы эди. Вот. Сулеймен Аджиниязов, Сурша, ол да Найман куьп эди. Зейнеп абай, меним анам, и Минат абай Шекирова. Олар бозлавшылар эди. Оннан аьли дегерен бир анамыз бар эди. Ол 91 ясында оьлди, Аминат абай деп. Ол оьлгенде мен кишкей эдим, мен школада окыйтаганман. Мен оны аьри оьтип коьре алмадым. Неде мен алтыншы или бесинши класс болгандырман. Вот. Ол бек куьшли бозлавшы эди. Бурынгы ана диярларды о заманда прямо яттан билетаган эди. Вот. Дай, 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 дай. Ана Карагаш ногайлар йырлайды аьли де оны. Дай, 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 дияр деп. Аха. Одан ногай аьдетлерди, неди. Келин туьсип келгенде кайдай не зат этпеге керек, сондай затларды бек билетаган эди. Вообще бизим авылдан коьп, мине, домбырашылар, куьресшилер, мине, тапшакшылар и маскарашылар. Маскарашы, мине, оьткен аьдемлер. Ана орысларда айтады ше, шухарной такой деп. Ай, каттар, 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 казав буттар, саным кайсы саз? Ай, не тилден эки каз, ай, бавыры шувар коьмир каз, бавыры шувар коьмир каз. Хей! Каттар, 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 казав бу тартканым кайсы саз? Ыртыш бойын бойлаган, яйык сувдай айлаган, бу тартканым ногай саз. Ай, каттар, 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 казав бу тартканым кайсы саз? Кум сувында бойлаган, терк сувында ялдаган, бу тартканым ногай саз. Ногай саз. Каранъада турган эдим танъдыр деп, танъ шолпанын мен ойладым айдыр деп. Тенъизлерге туьскен эдим сайдыр деп, оьгиз этин еген эдим айдыр деп. Ногайыма деймен, агавлар, ер шыгардым, ол да мага пайдыр деп, ай. Яхшыларга бас косып соьз айтсанъ, йыр шыгарып дан этер. Яманга бас косып соьз айтсанъ, иште сырынъ калдырмай, баьри исинъди коьр этер. Мине, аьли мен, например, мине мен аьли вот-вот деп турман оьлмеге. Мен оьлсем, мен аьли айтып койдым, айттым, баевин, сол мине оьлгенге дедим, келиншеги де келген эди, ога да айттым, сен акылы бар, ол баска яшайды уже, доьрт балады да алып. Сен, как ни говори, меним колыма ястай туьскенсинъ, сен командовать этерсинъ, булар билмейди. Мага, дедим, мен айттым, уьш коьйлек, уьш явлык туьйип саларсынъ. Уьш аьдем кирер меним суьегимди ысламага, ювмага, аьруьвлемеге. Вот сол аьдемге, уьш аьдемге уьш куржын берерсинъ. Уьш коьйлек, уьш явлык, биревине шарпай саларсынъ, биревине шорап саларсынъ, суьйтип туьйин-туьйин этип берерсинъ, чтоб мага ол разы болсын. Потому что меним суьегимди ыслаганша ол. Ол разы болып кетеди. А бермесе, ий, кой, анавга барган эдик биз, ана онынъ аьдеми осал болды, бермеди, ана баьлен курткадан баьлен кийим алган эдик, деп куьледилер, мага намыс болар. Мен оьлсем де соны аькетейим, мен яшавымда да бир затты коьрмедим, дедим. Аьли бу туьнегуьн бир сонъ бу кызга да айттым мен. 50 йыл сизди мен эркексиз яшап, атанънан калган заманда сен 4 ясынъда эдинъ, дедим, айттым. Энъ последний кызым 3 ясында эди, 2 ясында эди. Соннан мен сизди асыл этип, аьр биринъизди де окытып, доьртевинъизге мунавдай дипломды алып сакладым. Сыйпап бойынъызды да оьстирип, сыйлап кийиминъизди кийдирип, ну, эндиги мен кетип бараятаган заманда мени кем этпенъиз деп буга да айттым, баевин соьзден соьз шыкканда. Вот кийимди сонынъ уьшин береди. Оннан сонъ бир, мине оьлген заманда яланъаш юрмесин. Аьруьвлеген заман, аьруьвлеген аьдемге, мине, например, ана мен, мине кыймасым оьлди, мен аьруьвледим, мага бермеди. Оьзининъ затына кысып койды. Ол оьли яланъаш юреди. Яланъаш юрсе, ол уьйдинъ иесине энеди ол. Ол уьйдинъ иесининъ наьсиби болмайды. Потому что анасынынъ кийимин бермегенше, оьлисин сыйламаганша, оьлиси яланъаш юреди деп. А оны киймейди ше. Ай-хай, кийсе экен, янъы кийим, энъ кумаш алып береди ше. Энъ кумаш. Мине, бир кумаш, эки кумаш, уьш кумаш деп, энъ кумаш салып, янъы кумаш туькеннен алып, аха. Вот, например, мине, меним кыспам, мине, соьгилген, аьли муны мага бирев тиксе ше, аьруьв болаяк, тигилмейди. Мен муны коьп кийген болсам, бир ай кийген боларман. Йок, муны берсем, аьли алмас. Алмас, алмайды ша. Киймеге керек. Киймеге керек. Берилген кийимди киймеге керек. Киймеге керек. Вот, берилген кийимди, мынавдай кесеги калса да, хоть йыртык болса да, тигип-тигип, кой, бу пакырды берген мага, оьли яланъаш юрмесин. Мен де куьнага калмай, мен де алганман, онынъ суьегин ыслаганман деп, алган аьдем киймеге тарык, оьзи понимать этип. Ну, аьли аьдемлер туьрли ше, кызым-ав. Аьли аьдемлер туьрли. Атамды да, анамды да, шу баламды да уьйде аьруьвлеттим. О заманда меним уьйим бузылган йок эди. Алты уьйим бар эди, ишиннен кухням да бар эди. Бир уьйге палас тоьсевли болады ше энди, палас тоьсевсиз болмайды. Корыт болады, аьдем аьруьвлейтаган, ящиктей. Вот, соны аькелип салып, со ерге аьруьвлеп, эки аьдем, уьш аьдем киреди, аьруьвлейди. Соннан сонъ, кой, кырга да салдырмадым мен, сарай-марайга да, о аьдем турмайган будкага да мен салдырмадым. Кой, мышык кирип, бир ерин тесип кояр, чтоб тесилмей кетсин, каны шыкпай кетсин деп. Со зал уьйге аьруьвлеттим, со зал уьйде турды меним оьлилерим. Куршонка, белый куршонка алады, белый кумаш болады ша. Соннан 20 метр аласынъ. Вот, 20 метр аласынъ, катыннынъ коьйлеги бес коьйлек болады. Муннан бир коьйлек этеди, оннан, мине, киндиктинъ уьстиннен бир коьйлек, тиздинъ уьстиннен бир коьйлек, коьйлек болып, коьйлекти буьклеп-буьклеп этеди. Кебинге салганда. Оннан сонъ бу ерден бирев, мине, аяктынъ басына, катындыкы бес коьйлек. Потому что катыннынъ куьнаси коьп, шашы узын, акылы кыска деп те айтады ша. Ну, биревдинъ артыннан соьйлейди, соьйлеймиз ше, аьли биревди бир зат деп айтамыз, сонынъ уьшин де катындыкы бес коьйлек, эркектики уьш коьйлек. Уьш керен этип кояды эркекке. Со 20 метр куршонкады алады, мине, коькиректинъ уьстиннен бир орап, кайтарып аькелип, оннан сонъ киндиктинъ уьстиннен бир кайтарып аькелип, со 20 метр. Оннан сонъ тиздинъ уьстиннен аькеледи, оннан сонъ мине ерден аькеледи, кой, тизди япсын деп, оннан сонъ аяктынъ басына дейим аькеледи, со 20 метр куршонкады орап-орап, ну, катынга бес керен орайды. Эркекке уьш керен орайды, эркектики всегда уьш коьйлек. Ие. Со 20 метр куршонка, соннан калса калады. Калса, оны бир ювган сабыны ман кебинди тигеди ше. Мине, мен оьзим де тиккем. Шыгырын, инесин, ювган сабынды. Соны, сол 20 метр куршонкадан энди калады, биревлерден калады ше, бир доьрткуьл. Соны орап, юреги суьйген аьдемге, бир пакыр аьдемге береди оны. Ерге тасламай, сабынын ювып тайгызаяк болса, кой, онынъ неси юкка ма деп. Ана куршонкасынынъ да бир ерине салса, вот, соны береди, тасланмасын, оьлидинъ заты, саваптыр деп. Басыннан айтайым мен оны. Не болды экен, нетти экен, аявлаган Кувандык. Артын-алдын ойламай, артынъа ша, аямалым, бир бурылып карамай. Картлыгым карсы келгенде, калмай куьшим тайганда, кимге аманат эттинъ ше, кимге таслап кеттинъ ше? Йылга ашыктынъ бойында, йылтыраган кара сувдынъ туьбинде мен ше сенинъ кан тоьккенинъ коьрмедим. Суьйир аркадынъ басында, эки йылгын туьбинде мен ше сенинъ ян бергенинъ билмедим. Акшалар ерге ятар ма, ак акшадай Кувандык, йылгашыктынъ ишинде сув туьбине батар ма? Куьмислер ерде ятар ма, куьн коьзиндей Кувандык, куьлимсиреп, амалым, сув туьбине батар ма? Йылгашыктынъ ишинде, йылтыраган кара сувдынъ туьбинде. Мен талайсыз, мен кутсыз, сенинъше ян бергенинъ билмедим, кан тоьккенинъ коьрмедим. Эткенимди эш эттинъ, кыйынымды буш эттинъ. Шу ялганнынъ юзинде агаларды коьргенде, ага йолын алганда, ага болып юргенде, арт-алдынъа карамай, таслап кеттинъ, амалым, тап керекли шагынъда. Калай, калай этермен энди мине сеннен сонъ, кай кешуьвден оьтермен, калай мадар этермен, йигитимнинъ сайлысы, йилигимнинъ майлысы, ага йигит Кувандык. Ах, ай Алла. Картлыгым карсы келгенде, калмай куьшим тайганда-ав, кувдыраган кувыс уьйдинъ ишинде эндиги калай, калай этермен, кай кешуьвден оьтермен, ол эки кеде, амалым, солдат борышын битип келгенше. Дуныядай Кувандык-ав, ой, калай ашув эттинъ мага, куватым-ав, ой. Мине, аьлиги ясларга айтсам, кел, мине, енъилевди уьйретейик десем, мине деген домбырадынъ, мине, заты. Енъили ме? Енъили, дейди, балы, балы. Юрекке киреди, кайтып шыкпайтаган заты. Олар, аьлиги яслар, не деп айтатаганын билесиз бе? Юрегим ашыйды, авырыйды, сызлайды. Эй, кой, дейди. Карттай болып, дейди, домбыра шалып, карттай болып. Оларда совсем туьрли ой, ой совсем, мине, туьрли. Домбырады уьйрететаган, мине, школа искусстводан келеди мага, келеди. Мен оларды енъилеп, именно, мине, самобытный пениеге, старинный самобытный пение, сога уьйретпеге шалысаман. Бир-бирде мамалар аькеледилер. Аьли уже аькелуьвди де койдылар. Коьгилдим коьлде не пайда? Ягасы бийик яр болса-ай. Эй, сув ашшы, балык аз, эй, оьзи де айлак-сай болса, о, ол коьллерден не пайда? Ол коьллерден не пайда? Ярык куьннен не пайда-ай? Коьгинде куьн куьлмесе, эй, кызлар йыйган мамыктай, ак булытлар уьзбесе, ой, бу оьмирден не пайда-ай? Бу оьмирден не пайда? Картлык шактан не пайда? Картайып куьез коьрмесенъ, асыл болган ол кызынъ, эй, кыйындаклап билмесе, ой, ол балалардан не пайда? Ол балалардан не пайда? Эй, коьп дослардан не пайда? Дослыгынъ сенинъ билмесе, ай, иссиге бирге йылынып, сувыкта бирге тонъмаса, ой, ол дослардан не пайда? Ол дослардан не пайда? Коьп билгеннен не пайда? Билгенди иште сакласанъ, ай. Ясларды йыйып касынъа, эй, билгенинъди айтпасанъ, ой, Бу оьмирде не пайда? Бу оьмирде не пайда? Акыл берген аьдемге, эй, оьзим билем кет десем. Эй, бу оьмирде не пайда, халкынъа-ай, халкынъа куллык этпесенъ, эй. Бу оьмирде не пайда, ай, халкынъа-ай, куллык этпесенъ. Эй, эй, эй.